Na, dayang nabituanan, in baran iya ayaran, way na piyagkasuukan, way na piyagkasagiran. Bisan nabituanan, dayang, way na halin in nanam. Dudang sungkuma magbuhi' kayu. Nakapakain na baha' in mari, bagid ha lapad-lapad ini. Maray da isab, unu na ba ini, Bagul? Magpabus aku, wayruun, kulang kamu, so iba bagid ini. Mampabus aku mamakan da in butung. Kanda pa niya in butung. Bagul! Bagul, kari kaw kunu! Unu na ba in Bagul ini? Bagul! Kari ba kaw, Bagul? Kari ba kaw? Kari ba kaw tu? Sapat kaw mari! Sapat kaw mari! Kari kaw, kari kaw! Kari ba kaw, kari kaw! Kari na ba kaw, na magbaybay! Sapat kaw mari! Kari kaw! Kita' in bagid. Bagid, di. Amu in pagbubuhi' ku kayu. Busi kita matu, kanda pa mu in butung bagid. Wayruun sa pagbusi, in ku bagbagi do Raymond. Kadtu na ba kaw, ay na man kaw maglatas, hindi na pag-inis, kadtu na kaw. Kadtu na ba kaw. Kadtu na ba kaw, busi kita matukan bagid. Ay, hapdi, magbubuhi' kita kayu, way kita nakakakaun. Busi kita matukan bagid. Kada pa mu, ay, pagbuhi' mu kayu. Ay, pag... Oh, magic. Oh, magic, unu ba ini? Ay na mag-magic, magic ya. Katuy, kunu, unu in magic mu? Mabako. Ay na magbichara. Busi kita bagid. Katuy, katuy, unu in magic mu yan, pag-anu mu yan? Unu, may madag sa inyan. Na, asuhan mu sin bagid. Na, bichara na bang wayruun bagid? He, karu bagid pangari na aku. Bata-bata ini. Katuy. Unu, may mapais bang-bang yan. Sakan mu, pa mu ipagkuan. Bagid da kumanin kulang. Ana, kadtu na kaw, boss, ana, kadtu, bagid da, kadtu na kaw, boss. Oh, naray. Da, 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 malingkat in kuan ni Pusong ini. Apa, Pusong? Oy, bat yari kaw ini? Na, ikaw saan? Ah, malingkat pa karaw in kuan mu yan. Na, amu na sa ini in pangyanum kud. Unu ta ini, sayul pagi. Bukun sana, unu? Makaning kangkung. Ah, kangkung ba ini, biya' ini? Kangkung. Lumagwa, amu sa in pagyanu, laung niya, magdagan in ambaw ha lungag niya. Agad na kaw, mari yari. Uy, busi kita bagid? Uy. Uy, busi na bagid? Ay, Bagul. Laitil. Bagul ba ini, mamus bagid kunu ini? Pagbuhi' kayu ba ina? Bay, tama kunu ina mu. Di ba ba magic, magic kan? Magic ma, aw, niyari bagid ku sa. Abu, busi na kita. Ha? Ampa ka aku, wayruun sa ini bagid ku. Aw, bagid. Wayruun. Ulian mana, ulian man. Ah, yulik. Ay, man. Pagsisiga ku sa ini. Ulian mana? Ay kaw magpalo kaya. Ah, ya. Dapat tu na, bat mag-meeting pa kami riya. Ay, ari manga dulaw ku, kita ba in dulaw ku yan, ah? Nanumping na sana. Mataas umping ba ini? Bang siya nanumping na ba ini, maunud na. Ay, nabunal. Ay, malag... Kita ba in malagwa na? Ulam, uslad tiyan ku. Ay, kaw na, Hina Dayang ini. Siya pagapasa-pasa ku ang kahod. Aw na ma Hina Dayang ini. Mabada ku manaw-manaw mari-hari. Pagkuha maong kalanggalang ko. Aw na ma Hina Dayang ini. Bang ku ini paglanggal, kidnapun ku tu' di ini. Hoy, biya' paglibut-libut aku, hay. Ay, yan in duwa. Assalamualaikum! Ay, ari tuwan, manga YouTube ku, so. Oy, hambutong. Labi, di, maunung lu kita niyu, maunung lu kita niyu. Di' yan patakaw sab kita. O, ba, na, kapasaba ba aku? Yan, lima guto. Nanu, gusto mo sa akin, ah? Wa, wa, wa. Ada yari apa puso? Ah, kita niyu ka Hina Dayang. Hina Dayang. Hina Dayang. Mura Bagul. Ay, ikaw lang naman. Nakarikain na mus bagid. Kaya paglog-log bang ku ini kakita, bang ku ini kidnapun. Oh, mayta'? Ha, mabaya' ba aku ka Hina Dayang? Oh. Ay kamu maghibuk kay Maas. Bat mu ku na ba? Adlaw yadtu, pag biyahan-biyahan aku ha buhud, naglimut-limut aku. Mahang ba di' main labi? Bagus, dayang. Limas ku di' ha taas ku na tu, nagapas kami matuhad tu, nagulak hi Maas, ah. Duun na biyaun, di' mo baran. Ay kaw magku kay Dayang, ha? Ay kay Maas, ay kaw maghibuk. Tubig, tubig, baran ni Ina Dayang. Iwot, iwot, tod, kaniyu. Iwot, iwot, tod. Kidnapun ku tu, di' makuha kakitaan. Aw, na ba ini tungud? Nakalanggaman aku biyawas. Dakun ku pa ini. Bala na matugi na maglag sila, multagtaka sila itu ini. Saan tayo makatugna? Makatugna na dayang. Ina Dayang. Ate, kung tabangan niyo ako muna. Ay na kaw magproblema. Kami na kay Pusong in bahala. Na, na, na. Kadtuna mu hi Bagul. Na. Sasatun na mu. Yan, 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 ate, na. Makon, nasunod kita na. Hindi na, hindi na. Hindi na ka Pusong. Ah, ba? Ay, ato na, hi Bagul. Ay, kari ba kaw tu, kari ba kaw? Aw, hina mu. Mayta'? Wa, ba nga suwa dyan ko, hina mu? Pamayta' na kaw. Ay, na, wa ko magkuhan. Pamayta' na kaw. Aw, makalagi aku kay ina mu. Aw, kalagi aku kay ina mu. Ay, ay, na, ay, ko, ay. Wa, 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 tangan na, wa, kaw. Wa, ayaw ko tungko, hina mu, ayaw ko tungko. Ay, na, wa ko magkalahi dumaan. Malit na panahan tayo. Oh, boy. Gulay, gulay, gulay. Ay! Ay, naunu na bahayo tu yaun. Matay na kamu, hisumbung ta kamu ha sundalu. Siyagaw niyu na anak ku! Siyagaw niyu na anak ku! Alo, sundalu, nagpapaturul. Hisumbung ku tu' na sundalu in ma, unu, hayaw siyagaw. Sil, anak, yari na, Sil. Sil, Sil, yung anak ko, Sil. Anong ginawa sa anak mo, ano? Ay, hinuli, Sil, ang anak ko. Tatlong tao. Doon na, sa bud. Sa bud, Sil. Sa bud ang anak ko, sinagaw ng two tao. Two tao, Sil. Mayta' kamu, daun niyu aku mari. Kuan, ba, kuan, ano? Ay, laba ku kay Ina Dayang. Na may tayo. Asawa kong kuha, wala ka lang. Magkari si ina niya ini. May tayo, may tayo, may tayo, mga Namat naman ina. Ina niya, mat naman ina niya, at kidnapun ku. Ay, tapuk mu na. Asawa ku Ina Dayang. Ayaw, Kol! Bata pa ako, Kol! Nakita ko kanina, dito dinadala ng tao, ah. Dito pumasok. Pumasok sa loob. Ano ang patay ni? Wa man ay nabako. Ay, aw no, no. Aw no, anas, uli kita niyu. Pakain, Kol! Ayaw, Kol! Bata pa ako, Kol! Kol, bata pa ako, Kol! Kol, Kol, Kol! Kol, Kol, Kol! Bata pa ako, Kol! Kol, Kol! Duun, duun, ah! Ay, ito na ang grade niya! Adi, adi, Sil! Ayaw na, Sil, ah! Sila, ayaw na, Sil! Ayaw na, Sil! Ano? Ayaw! Ay, Sil! Sil, Sil, Sil! Yupang kami, Sil! Yupang kami! Yupang kami, Japa! Yupang kami, Japa! Kami tagkainangan, Japa!